Ni baru ite ni ndeq man mangan, baju ite baru ulek begawean kan. Ite nyeket mangan. Ah, ni haruan teh. Ni berarti baru ni dengan pengitan ni. Nyala kemalak cengok mangan. Segera. Ni daun ni kan ni. Nah, nane, nane. Dekas kaca ambil aja buka rahasia nanti lagu. Ya, apa? Angkaq nane, angkaq nane mek ketuan mek pandas-pandas entan. Musa ini ite tunggu ni, mele baraq ite nane, mek baraq kete nane balek karo mek ponggoq ngam. An kedua. Ha, nane jenuh aku nu pecet ke mele ponggoqang doang nane. Ya pokokne mana sai ndeq bani mu ni, aku saq bani. Ha, aku sang mu baraq ka. Embe lai dia. Mana? Mana? Ha? Angkaq nane mun mele balek je kena ko. Kete baraq kan ta mun mele teponggoqang nane ponggoq ngam. Aku je mun dare ipe je mele balek do. Ya, araq ndeq araq lah, sengaq je ndeq tau berurusan, angkaq je araq je. Nane je mun ye do doku pade reket pade rau. Tahu pesan kita modal pun kita araq belum betul pesan. Aja ke rau setia. Lagi segera tiba sayang kecekari di kakak ni modern. Senggan dia narasi pas sayang amun nane je. Oh, iya. Pade reket pade rau soal. Sengaq. Salainan ne masuk. Mun salainan je pade reket pade rau, mun ni sai ita ita jadi ndeq pade reket tu. Sai ndeq mele ponggoq ngam mun aku ya. Niat batur dia mele ponggoq ngam, eta mele ponggoq ngam, sai ndeq mele mun aku ya. Bagi dua ini ya. Jadi ini bagi dua, saka sai-sai mele ya. Kan aku ganjan ne tenang je doang. Sing dina tenang je kan. Nah, ya kena mana nu sing mana kena peteng jendek no kena tenang. Oke. Sekarang jendera beraya balik itu dia makan-makan. Nggak tahu. Ini lu tahu juga. Main-main. Selum-selum dengan tadi si beraya itu dong tadi itu. Lah sing main-main, lah sing. Menunjuk beda adalah kalau apa nih. Engkah kemana? Wajah kuning kan badai bicara tu janji, kan? Ya? Apa tadi? Ya. Tadi dah. Yang tadi nanti? Oh. Kita uni pada lagi kau minum. Kamu bersabuk. Silakan. Baru je batur tu mati mental si batur. Silakan. Oh. Lagi ni ya. Ndeh. Betitik. Sai dia. Sana. Oh. Ah, kerja anu kembali ke kata. Wah beres doang dia juga. Wah beres doang mah. Wah beres doang dia. Pian nampak ya? Hah? Pian nampak. Piran jaga lemaq. Ah, kena. Nu geng nu kan yang mayu. Oh, mayu apa ya? Ah. Ah, anu solah. Lepas telepon tiang mutu laik lu jauh ye piran lu kete. Ita mayu ah. Awan. Hah? Ni je aku Ali. Ni je. Ndeq, sai dia aja. Kan dia dia, nak kita dua. Ndeq ketaon aja, sai dia. Nak kita dua. Sai dia. Oh, demi lah itu. Ah, kau. Embe balen dia. Lailah, anak mana? Ndeq ketaon. Lah kan lu lah keboyaan masa isa sakit ni. Ndeq inget. Tambahin si Ina saq mati kira. Sekan ndeq inget, ndeq ketaon. Balu. Sai embe taoq balen dia. Dia balik kan. Bagi pola. Seriga dia mencet. Dia anda kau juga tu. Aku mau keliwat tu ingat kita ni nak apa? Ai tahun deh. Dia saq patuh lalu kan. Ah, mau keliwat aku penyerang kan. Momo. Mus bagi. Iya biasa patuhan dia. Kedaran. Laguq ni aja semai tu anu siq penting ni wah. Saka sai balik ke ni, ni modal dengan balik, jadi balik ke ni dengan aku pecah. Angkat balik ke balik. Ni je aku kini ya. Embe, sai dia aja. Aku kedung mulai balik, mulai balik. Hah? Baru beda ya? Hitam petang gondek ni jalan kira. Hah? Keluar. Keluar. Embe pas balik. Eh, balik. Hah? Itu dia. Ndeq man merariq dia. Nom hari cepat lu belajar hari. Ndeq wah merariq kenang ko. Wah kan tu. Ndeq ndaq merariq malik kenang ke dia. Ndeq mah. Kenapa dia? Kena keruan. Ah, ini ada kena keruan. Ndeq anu kenang ke kan. Wah pi bisiq lo boyaq piran. Macam apa dia? Keren-keren. Ane ngupi-ngupi kan, hampir tu kupi nenu telah sengaja. Baru je ndeq borong tu. Ya, kena kerja berayam kan, apa tu borong-borong. Apa borong? Ane julu ane, me araq apa ya kupi nenu tu? Nah, kena mana nu apa kena ane? Betul, betul. Mana-mana aku tu bilang ni, bagi ni. Kamu tak mau yang ada baru ni, jadi solah, no rasa kan? Ingat jati berarti. Oh, banyak banyak ya. Banyak banyak. Menikah ni iya. Bali dia aja. Hanya aku menikah ni iya. Bali dia aja. Coba. Parah. Ya, ini masih beberapa ada binombak ni. Solah. Dia geng kan jane pada lalu dia tu pada. Wah, jago itu di sini ada belah ya. Era. Nah. Bedai begabah. Tahu iya ni baraq kedua. Ini bertempat ni. Percayaan dua negeri ya. Ndeq araq dia aja. Itu keloka ancak je. Makan-makan balik ke solah temili bang. Anu ampok jago lele mak dia. Pas ni dah ada boleh tunggu. Alah sih. Tapi sah. Kami kami lepon ah, dengan dengan gitar orang senyum mah ada dalam mereka. Parah tu berat lah dok tunggu nami. Nah, mending man sekitar ada memang berat mereka. Boleh. Boleh berat kali. Itu cerita ya. Cerita kan berat. Cerita itu di berat. Itu mati. 60, masih kasar. Oh, masih kasar. Masih. 70, 80 ini masih kasar. Istilah gabah sekintal kasar. Pondok jabatan seket ning kasar. Manusia tiang ngerasa lo rotan perikat gimana? Ane itu kebetulan ya. Lu bang solah tong gua jawaban ada. Bukan anu, seket. Aku timaq jaq seket-seket udah teduk doang. Tumben ne mele sugun kedek naik ya baru. Pokoknya jodoh kami kan jenuh ngapin kerang sugun. Sampai. Nuh, baru anda sarung. Gerah. Iraq kan dari lo pidangin dan dia mulai. Ah, nah kita ini cocok. Ah, udah aku ini kayaknya cocok kan ke dia. Lalu, Bu, belajar. Lalu, di sini nak ngarep ini. Jadi mone bakalan dia anu je lah, auq naku. Iraq joq ketulu pungguk ya. Iya singgup tu. Dari yang kena, alah, sangkut si anak doang. Ai, ndeq kesangkut. Anak sini, aduh. Nama mele jadi mat pembuang. Boleh. Payuangnya doang. Kita jadi imut, kita mele. Jadi bukan aku malah munduk mele. Anu ya, pekenam. Aneh. Aneh. Aneh enggak main-main, aneh aja, aneh, aneh aja. Bali napa deh? Aku kan meleq-meleq parah tuh. Pekenam mun masih raos to, raos doang jaq. Boleh dong di rumah kakak lah. Kan kenapa nu? Kan kenal lebih jauh dulu dengan kakak. Baru dia banding. Iya, kenal. Banding. Banding. Eh, kok aku dulu nih, Nek? Keberat menang pun. Aku masih kasar. Masih kenapa nu? Tahu nih arti lu ini? Auq. Apa arti kamu seket, laguq ndeq mani si seket. Auq. Berarti beratnya setengah deh kan. Auq. Kenapa? 60 orang ini, mana ada kupu-kupu? Ane nenek gerobak kita. Aro, wah, wah. Gaji saya maupun ni. Weh, kenal 4 bulan, kenal lagi gitu. Gerah. Tahu? 4 bulan dia kenal. Ah, waktu itu 41. Ketua ambil balik dia. Ketua ambil balik. Kadang dia tempat aku ni kenal. Tahu? Bah, di kelana sini ni aku belum puasa. Kau juluq lah sih. Dengan onding ketaoq onding tekan. Pada ngeres mam. Memang saq baru saq jauh tinu dan masih harus mama. Dengar. Aku lalang sebulan deh dapat tempat dan kena besar. Nah, berarti untung kan tak jari. Dia semacam ni. Masih raw sampai raw ngambang. Dia ni pengambang ni, kabeh pengambang-ngambang, payuangnya doang. Ketelep dah. Ah, payuangnya doang. Aku nu senyuman nu bereng ada. Nah, kena mun aku nu kebelet ke terus. Kesaruq isi. Mestilah mana araq empat mau som minta dosa. Aku nu meleq langsung meleq mongguq doang sama basana ni. Akan temeleq juga bertemu. Ndeq taruh temeleq, mun temeleq aja sekadar. Merari-ari bawa mas kawin sepindah. Ah, aku jaq pira-pira kah bait ndeq seton masih payu doang. Kira gak regaq ya aku ya. Mau temeleq ya? Saya, saya. Malik kena ada meleq, dia ndeq baca temeleq. Pokok meleq aku doang. Ah. Aku ya. Nah, jaga raos sesetian ni nane. Aku dah pilih, gerak maju dah, gerak. Aneh regaq, aneh regaq. Nah. Nane aja doang. Nane seru, nane aja. Aku dah pilih. Gerak tak, aku main, gerak maju doang. Maju, ya. Apa dia? Sebentar doang, masih umum. Saya mau yang lain. Dari hari sudah ada. Aku ya. Anu, aku sebenarnya. Nu, lupa dulu. Adik kau. Ini aku main aku dia. Ini sih. Bulan dah tu dia, ada sekedar. Iya, wah kenal. Laguq ni, dia, dia. Kakak, oh, ni baru jam 10, ada bekerja. Baru bisa dia menang. Iya, dengan dia berangkat. Nah, tentu lah, lu. Ya, sekali aku pun dengan ninan, mungkin dia pecat ngantok, kena jaq. Ndeq berang, kenapa? Yang mana ya? Mun dengan marune separuh, tinggal menekun ndeq ngantok. Tetu neno. Ndeq, wah, tetu pun karing, kan? Ya. Lah, singan, ya. Tapi pokoknya mana? Aku main ndeq merah, nyemen aku balung, ya. Mana nyemen hari? Malik kena nyemen. Wah, dia dong, endaq Melayu. Apik senyum, no. Mengkate apik senyum, menjalani cerita. Dia kena dia. Dia pi kena ndeq ke taon aku ni, kena pacu. Ada grogi, jangan hebat. Hebat. Kamu dah lagi nak bermain? Hebat. Nak baju belanja, Mas. Wah. Ai, wah. Ai, jaga raos setia. Ya, ya. No. Ya. Apa? Ya, apa kan? Kocek dari musik dia sekali, bro. Kocek dari musik dia sekali. Kocek dari dia aja. No, penyakit dia, dia musik dia. Penyakit dia, kan, anggo musik dia. Nek ngeraos, nek nane sosol, aneh. Nek ngeraos. Ah, sambil sebulan Lebaran. Boleh. Mulai kasar saya, oh, kasar. Ndeq seket dengan aku, jaq pira-pira anggap berasa tuh masih tunggu doang. Pacu-pacu ini. Ya, malik ya midi. Malik kita ke nanti. Ini kompak. Kocek dari musik dia, yang temen-temen dia. Ada mau 60 deh. Seakan-akan kau bertanya, kan? Sali ngarang. Baru ini mulai kelelek kanan, baru ini ketahuan ndeq baca, ya. Pengemus nenek nari. Sampai dia lupa. Agak terkena menu. Bener. Ya, mencari kelolosan kan, nah, ini kan, ini yuk, kelolosan, dia tulak kembali. Ya. Baru dia kelolosan, itu lain gua. Susah. Dekat gua susah. Nah, dia kelolosan, dan aneh mari kelolosan. Aku mah niat cek kayak dia tulak. Berembe sampai ne payuang dia. Sano apa sampai dia? Pira ne jauq kelari jaq kembali lepas balu. Dia rengah apa si HP, lepas HP dia. Oh, apa, Din? Kakak. Iya, pira ne iraq jauq kembali ne balu. pira. Lama biar apa baru. Mumpoq kita terus. Baik, jaga raos. Ini dia main kira apa ya? Dulu jaga dan boya itu puluh ini. Harga iya. Kenapa? Gabah pira ton dia? Pira sih dia jual nih dia? Itu beli ini memang gabah hebat, beli mah. Banyak kan preman. Pas ya kan? Basah lagi. Basah. Ah, basah. Basah kan? Mah, araq tu belum tos setengah tu. Pira sih beli dia mana? Aku lawan deraq bisnis jadi kita harus bisnis nane jaq. Dia kena ada satu timbang lima kena. Dia cakap terus bisnis nane jaq. Baru dulu anak mana? Bes senyuman dong gitu aku jadi orang. Ini dah itu hebat. Oh, lah sengaja nak tetung aku. Pura-pura dia ngerasa ini dia beli anak gitu. Lah sengaja aku je buka kartu pura-pura beli angen ke aku. Memang beli lagi cuman rombak katanya kau. Oh, betul. Oh, anu pada rombak punya kan. Ah, ni kita semua. Kajuan untuk media. Angkan nu jari kan saya isa kemele na, namun saya kemele maliq sida. Ndaq ada kita mele lah pun sih. Ai jaga raos tia. Apa ya kena ndaq ya? Oh, anda ndeq kena usaha aku jadi mele ndeq mele ya. Aku senyum-senyum menindo aku waktu ndeq pernah ingat lalu. Aku ndaq kita mele si Bali nama kita mele si ruang ndaq ada. Ai jaga raos sama dulu ya mele jaga dia. Eh, kedua muter ni. Anjir. Oh, dia tahu mungkin anaknya ya. Saya oke dia. Asing timaq tengok bat le balu ni kan ndaq temele. Aku yang mau dia kena becat mele angen gitu. Ndeq man keruan tanda anu ni kanca balu ni naku ndeq man keruan taq ngeraos. Auq, auq, uni lagu nu saya jauq ke doang. Itulah jodohnya. Kenapa lu? Ya, beko para ndaq temele. Auq. Auq, uni lagu. Saya jauq doang. Ah, saya jauq doang. Isiq ndeq ketaon ndeq ngeraos. Jauq, jauq, jauq. Jangan aku kan je. Angkaq uli auq, apalagi net anu HP ni doang sih lo kata. Sangka ada yang saling pandang. Waktu itu sih pandang lah aku je. Auq, uni sama nu coba balik ke kan keluar itu, keluar taoq kan? Nabi ya? Den mana asli ini? Neman. Neman dia. Ini manusia asli. Baraq ya di Indonesia asli. Aku den nang man ngene polos tuh kan dengan polos mana pengalaman. Polos-polos ya di tadi. Bisa tahu nah. Kita ni tahu dengan asal aku itu. Ngeraos doang. Apa dendeq apa dah ndaq aku ni, aku apa milih wong diaraq doang. Apa nang milih? Wong diaraq doang. Nah, pada HP ni doang ni, pada klasik. Oh, kacak dua doang aku yang ngeraos mah, ada cang mayu. Iya, klasik itu doang komen. Dia umbe nilai dia aja. Mantap. Umbe nilai dia. Ai. Lalu ngaji lu bareh dia lu dengan nanti. Ngaji. Turun nengilap nanti. Wah, pada syarat deh. Mau ke milik, baru bini mau merariq, syarat deh. Makruhan, wah. Ya. Nah, ya ada bahaya dia, apa sih kena dia? Ini bahaya. Bahaya kata dia, raos dia. Pada syarat ya, apa unik tadi. Ah, nyawa. Nah, beda ini hari. Ngantok na bayar. Deh, ai jaga raos tia. Mauq nih pantun sebaru nane dengan dengar. Buat juru tidur doang nane araq telu. Agak wah sih. Boleh, mutiang kita doang nane ndaq sendeq ngantok nih, bisa perlu. Yang taq beda, gitu. Nah. Buat juru tidur. Coba pakai. Apapun keinginan itu, kuharap ini ya. Ya, tia. Lagu menu ada payu. Apa yu doang di kengubur? Apa yu doang di kengubur? Aku melendeq lagu tadi. Agak iya sendeq man tiang melendeq. Muninya nu melendeq hari. Auq mu nane. Apa kerana orang melendeq? Segera. Apapun. Misalnya. Aneh melendeq naq. Ai, nane jado wae ajaq ni. Melendeq ngono. Melendeq doang, nane nara dia melendeq nane. Selapuq melendeq doang. Ai kita taq tertimbun taq meleq aku. Kasih melendeq dulu. Ya. Nah, mulai. Nah, langsung nu apa kan nah? Baraq yang tadi ni lah. Ini mana baraq sih baru bilang. Ini ya. No. No. Nah, nane aja. Araq kepeng dia, araq kepeng dia. Araq kepeng dulu dah. Nah. Ai, suku lang di ngalih, kita ngalih, kiri, mana, ngalih. Nanti kita bak kenal ni di baru ni. Ah, awan. Araq kepeng. Saya lu tengok dia, dia masuk. Suku ngadek kepeng menuju dia. Aku kena. Suku lagi dia kepeng. Kan asing. Bukan cukup itu. Terus lanjut. Terus. Terus. Anak suku lang di 10 nama. Ah, anak-anak dah ni. Aneh lah kau berikan kopi je dulu. Lalu baru dengan anu. Oh, di, terus di Aneh, suku lang di tahun 10 ya udah. Kamu ada di kopi dah, makanya di. Aneh. Detan dia tu mele. Detan dia tu mele. Jangan sedikit tegang. Nah, aneh jaq mayuang aja. Kan? No. Boleh, boleh ambil dia? Payu nane tia. Nane mende mani jaq, mari aku. Anu mun ya ibarat. Aneh, payu nane tia. Nane, biar jauq mu. Biar jauq. Ai jaga raos tia. Berarti nu raosnya doang dia, pada raosnya doang dia. Oh, demi dapat. Beli pada roti nane. Aneh, nane jam pada ngopi terus. Nane aku dia. Aneh suku lang kepeng 10 nu nyuluhin. Darat. Ai jaga raos tia. Ndeq kepeng aku ni, kemaru ja cair kan. Lebaran itu mah jual ini. Lemaq taq boyaq saq ndeq man tejual dia. Main hanya bani ya, pasti macam. Hah? Apa? Ini nara gabah aku. Dibanding ngerah masalah gabah. Asal timbang dah baru main ini bani, ini bani. Lemaq aneh. Masalah gabah. Maan ya, kawan, ya. Antara gabah aja ni dulu. Mana ni? Empat saya kerja payu hanya baru. Hah? Ai jaga raos tia. Empat seket. Bah, empat seket. Ni jadi empat. Empat. Iya, dulu. 10.000 boyaq. Lah, sebelah 10.000 lah. Ada pakai beli kopi tu. Ada kopi, nah. Iya, ada saya bayar di mana ada. Tuh, lu meli. Oh, lu meli juga dah. Meli, ya. Hei, anak mana ni? Hai, terima kasih. Hai. Anu taq ada doang yang meli. Taq ada pancen teh berapa cak. Anu, sana, ambil lagi sana. Jangan. Ini kan ada ngaji. Burung ndaq beli taq dengan beli lu ni. Apa kena? Kenaran ni keos dia. Darat menutup. Menutup. Anak. Anak. Aku ini menang dan tim bukan. Nah, menang. Tadi baru oke. Ai jaga raos tia. Seranja mah ini. Ya. Bahaya. Bahaya. Ini ada dukung di kepeng 10 ni. Nah, ini sudah nah, dulu. Nyala deh itu ni. Aku coba pinjaman yang ada baru bilik nyaman lah. Oh, deka. Oh, dengar. Berembe pada berem. Tetap nyaur. Ini kan bebek nyaur, kan? Ai, ngomong berutang mana? Pacu ke dan dengar. Nah, nagih dia, nah. Aneh juga, aneh. Nah, ini aja, ini aja. Nyaur, nyaur. Ini kan teman-teman, teman ada di Bali. Aneh nyaur, sejauh mana ya? Cerita ke hari cerita. Cerita, cerita. Dengan ino, kalau kalah dengan banda gabah, apa sih ngecek? Lah, ada sing ngecek ben. Kan araq kecek aku nih. Mauq selalu begabah sekian.